Welcome to today Fresh Manna. Rejected to redirect. Genesis 50:20. Even though una mind na to kill me, but God let am be like that. Make better thing for happen, so that many people go dey safe as una dey see today so. Sometimes e dey be like say we dey go opposite direction from where we want to reach, and we go dey wonder how we take waka enter that kind of road. But rejected to redirect na Bible way to show how God dey use rejection to guide person go the place wey match im good plan. God fit allow people reject us so that he go push us enter im own better direction and purpose for us. We fit talk say the way Joseph brothers reject am, na God use that rejection redirect am go Egypt throne and give am ministry to preserve life. As we dey see that rejection play for im life journey, we still dey witness God hand dey work for back, dey turn every rejection into redirection for am, for im plan and purpose. Even reach the point wey Joseph himself understand say all the rejection wey he don face, na God dey redirect him path, as we see for the strange words wey he talk for Bible for this verse. Rejection na redirection to enter purpose. You go recognize the rejection wey you don face, or you go allow am control your reaction? As we see from Joseph, the thing wey look like rejection for the pit and the prison, na the very thing wey God use to redirect am go the palace and im destiny. E fit be the same thing for your own life, you don check am? Psalm 27 verse 10 talk say, "Even if my papa and mama abandon me, the Lord go still carry me up." You don see am, eh? When people reject you, God go receive and hold you. E dey shift focus from the no wey man dey talk to the yes wey pass all yes wey God dey talk. When this kind thing happen, e go be like say God don accept you instead of the rejection wey men give you. "When my father and my mother forsake me, then the Lord go take me up." This one show say divine acceptance na the turning point wey dey redirect rejected life enter security and purpose. Think about Jesus, the rejected cornerstone. The stone wey builders reject, na im come turn to the chief cornerstone. You go see am for Psalm 118 verse 22, and dem repeat am again for Matthew 27:42 and for 1 Peter 2:7. We fit talk say Jesus, wey religious people reject, God redirect am become the main cornerstone of the salvation and the church. This one simply means say man reject the stone, but God redirect am go the highest place and the chief cornerstone and come make am Lord of all. Rejection no be the end though, na redirection. Joseph, he dey rejected by im own brother, but God redirect am go Egypt to go save nations. God dey use closed door take open better ones for us. Make we dey aware of that one. Paul missionary journey redirect am go Macedonia, and he come bring bigger results. Jesus nko, we reject am so he go fit that wey we fit accept and come dey acceptable. Im rejection for this world fulfill God big plan for our salvation. Rejection dey build character and teach person to depend on God. E dey teach humility, patience, and trust for God's timing. Isaiah 43 verse 1 talk say, "Make you no fear, because him don redeem you. Him call you by your name. You belong to me." Rejection fit talk say you no dey needed, you no dey needed, but redemption and calling dey talk say you be my own. That one na more redirection wey dey bring person into the identity of Christ. This one show say God choice strong pass any human rejection, and e dey redirect believers inside a purpose wey im don plan for them since. As Ephesians 1:4 talk, he choose us in Christ before he even create the world. People fit reject you, but God fit use that same rejection to redirect you enter his own will, like Joseph, David, and most of all, Jesus. The rejected stone wey God raise come become the cornerstone. Rejection no be the end at all at all, but for God's hand, e fit be holy redirection to enter your true assignment and identity inside Christ Jesus. Psalm 27 verse 10, Isaiah 43 show say you fit dey rejected, but God still dey receive you. No feel rejected, na your position for purpose be that one. Psalm 118 verse 22 and 1 Peter 2:7 show say you fit dey rejected, but raised as the cornerstone. No lose hope when e look like the place where you think say you supposed to be, dem no accept you. Just rejoice say God dey redirect you for greater purpose and for im glory. Then you can ask yourself these reflection questions. You don ever feel rejected before? How God take use am do better things for you? Wetin you fit do to trust God more when the door look like say e close on you? How Jesus own rejection dey encourage you today? Make your prayer come be, Lord, thank you say you dey turn rejection to redirection. Help me make I trust your plan when things no dey go the way I plan am. Redirect me to your purpose and give me peace for the process in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and gospel to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels, for Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, and for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for tillmenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.